Ich'a spatil awo'tanik ta apisilik amigotak, te jayeb ya awa'iybonik te tseltal, te jayeb ya xk'opojotik te tseltal, y k'an pas aprovechar tiempo ini momento te ut'il yakal spasbelik celebrar, yakal ta chiknajel sk'oplal lek te ut'il te día 8 de marzo, ja' te Día Internacional de la Mujer te xchiike. Te jo'otik te ut'il ayotik ta jujuntik pueblos, ta jujuntik comunidadetik, jna'ojtik, kilojtik te bin ut'il ay te kuxinel ta stojol a'uk te antsetike. Ya kalbeyex te jun reflexión k'oem a'uk te bin ut'il banti experiencia te kuxinemon a'uk, ja' te ya jna' te binti ay tal te kuxinel ta stojol te antsetik. Ja' ni tiempo ini ayix te bayal te, este, ja' te ya yich'ix na'el a'uk te antse, te bin ut'il ayix sk'oplalul ek, te bin ut'il ya yich'ix pasel respetar, ayix derecho a'uk, ayix te bin ut'il ya xju' ya x-a'tej, te bin ut'il ya xju' ya spas, ja' nax yu'un te bin ut'il spisil te bin ya yich' nopel, bin ya yich' jalel, ja' ta k'op naxe, a veces ma xk'ot ta pasel. Ja' tol te bin ut'il te ayotik ta banti puebloetik, te jayebotik te tseltalotik, tanto tal vez te tsotsiletik, ch'oletik, te ayik ta jujuntik lugar te ma ba mero ta ciudad ayik, pero que ya spasik te vivir, jich xkuxinelik a'uk te bin ut'il ya xju' ya kaltik te jo'otike. Te k'alal ayotik, k'alal ya xlok'otik ta jujun pueblo ma spaj te bin ut'il ayotik ta ciudad. K'alal ya xlok'otik ta ciudade, puersa ya ka'iytik, ya jna'tik te ut'il ay sderecho, te ay, este, teme ay bin ya yich' pasel, ya xju' ya spas denunciar, pero ta jlumaltik, ta jujuntik pueblo ya kiltik, hay veces te aunque ya jalbil te ay derecho, pero ma x-a'tej k'oyem, ma xk'ot ta pasel te bin ya yich' pasele, bin ya yich' nopele. Ta stojol te gobierno k'alal ya yak' jalel te ut'il te derecho, k'alal ay derecho yu'un como individuo, como jtul ants winikotik, ya yalbotik te ay jderechotik, pero mayuk chikan ta ilel, mayuk chikan ta pasel k'alal ya xlok'otik ta jujun jlumaltik. Y más ta stojol a'uk te antsetike, a veces te winikotik, hay veces te como te tulan ko'tantik sok te jo'otik, aunque teme ma spasotik valer te derechotik yilele, pero puersa ya xchiknaj te tulanil ko'tantik, pero te stojol te antsetike puersa ma ba jich ta ilel stukel. Puersa ja' wokol ya yilik, hay veces te hace aproximadamente jun che' ja'wil te k'alal ya xlok'on kil ta jujuntik comunidad, hay veces te ya kiltik te ut'il yakal ta majel ta público te antsetike. Ay mero te, este, yakal ta beel, yakal wilbel, yakal ta wajch'uyel te antse. A veces ya jpastik pensar ini te jo'otik ya xlok'otik como ta stojol Kajwaltik, jich bit'il jo'oni te línea ku'un te pensamiento, ja' te bit'il línea, ja' te yu'un ta stojol Kajwaltik, ta stojol Dios, spisil te bin ya jpas jo'otike ta skuenta Dios, pero k'alal ya kiltik te kuxinel ta jujun jlumaltik, jich bit'il ya jpas, kil te ya xlok'on jo'tik, ja' te ay ya kiltik te ay to ta uts'inel te antsetike. Ja' te smamalal te antse ya to, este, ya to xmajawan lek, ya to yuts'in lek te yi'nam te winike. Entonces, este, tey ya x-ochon jo'tik a, tey ya x-ochotik a jo'otike como jóvenes, sok como te jo'otik ya to nax xjajchotik te kuxinele. Ja' jun tema, ja' jun yakal stsakbelik lek ta Facebook, ta bayuk xan redes sociales te ut'il te Día Internacional de la Mujer, te ja' te antsetik, tanto jich la jts'ibayex jun ak', pero ja' ya jk'an ya kak'tik ta na'el, ya kak'tik ta ilel, banti k'alal nix yakal ta k'oel ta pasel ay to. K'alal ya xlok'otik bael, k'alal mayukotik nax ta banti sitiotik, banti lugartike, mero tranquilo nax ya spas xts'ibajotik, ya xk'opojotik, ya kaltik k'op, pero k'alal ya jtajtik ta kuxineltik a bin ya yich' alele, puersa wokol lek kil. A veces, este, ja' te ya kaltik ahorita to te bin ut'il felicidades ta stojol te antsetike, melel. Pero banti k'alal ya xk'ot ta pasel li' to. Te jo'on, como ya kal referencia ta skuenta Dios ja' te ut'il tanto jo'otik como iglesia, tanto jo'otik como jch'uunjelotik, a veces ma xk'ot ta pasel ku'untik a'uk te bin ya sk'an jalele. Tanto ma ba jpasojtik te a'tel, jich yu'un ut'il ya yalbotik ta stojol Dios, te bit'il ya jk'antik te mach'a ay ku'untike. Tanto ta jujuntik pueblo te sk'op Dios, te pensamiento yu'un te sch'uunel Diose, mero spasoj influenciar, mero chikan jamal ta jujuntik pueblo euk, pero ma ba mero pasem lek a'uk te a'tel ta stojol Dios. K'alal ya xlok'otik, tanto ay bayal te jlumaltik te ya to yal, ya to staik ta jalel ta stojol Dios, y ta stojol te yalik, spasik, yalik ta Biblia te bit'il te ants ay ya xch'uun mandar, ay ya spas a'tel, ay bintik ya spas, pero te winike mayuk bin ya xk'ot ta stojol stukel. Ay ya stsakik ta jalel te ta Biblia, por ejemplo, ya yal ta banti Corintios, ay te Pablo ya yal te ta skuenta te antse, ya xk'opoj ta skuenta tey a, pero ma ja'uk ta skuenta te bit'il ay te jtaleltik jo'otike, sino que ta skuenta stalelik a'uk ta banti ay te k'axel a te Pabloe. Pero te jo'otik a veces ya jtsaktik tal a'uk y ya kak'betik ta stojol a'uk te antsetik ta jlumaltike. A veces ma te jo'otike ja' nax ya kak' jbatik te ich'el ta muk', como winikotik ma jk'antik yilel te mero bujts'an k'inal ta jnatike. Y a veces ma ba jich ya kaltik a'uk, jich bit'il ya yal sk'op Dios nix a, te bit'il te ants, te banti kalix ta Corinto, ja' te bit'il te cabeza ta banti na, ja' te winike, te sjol te banti jnatike, ja' te winike, xchi. Pero na'a me, te winik tiene que ya apas amar te awiname, ya apas amar, ya ak'an lek te awinam, ta jich bin ut'il te Cristo la yak' sba ta k'abal ta stojol te iglesia yu'une. Pero jich ya kaltik ahorita to: ¿jayeb vuelta te bin ut'il la awak'ix aba ta k'abal yu'un te awiname? ¿Jayebix vuelta te bin ut'il la apasix ta lekil a'tel ta stojol te antsetike? Y tey ya x-och a te preguntae ku'une. Ay ti banti nix k'alal ku'em ku'untik spasel a te bin ut'il jich ya xchuk lekuk te jkuxineltike. Ja' te jun te k'op ini, ja' te bin ut'il kaltik, ja' te bit'il akuk jna'tik, yakuk manchuk ya jpasix repetir a'uk te historiatik te yu'un jlumaltike. Ay bayalix te historia yalbotik jme'jtatik, te jmamaltatik te bin ut'il stalelik. Ay ya sch'oj sbaik ta te', ya smaj sbaik ta juts'tabil ts'ambul te'. Pero bit'il ya kaltik yu'un lekil kuxlejal ajwalil to. Bit'il a ta wenta, bit'il ay a, te jo'otik ya jk'antik ya jna'tike, bin ut'il ya jk'an ya xkuxinotik. Y ja' jun, este, decisión ya xjajch jpastike como jóvenes, como mach'a yakal to jnopeltik, bin ut'il ya xjajch te jkuxlejaltike, como tarde temprano ya jta jkinamtik, ya x-alnich'anotik, y ya xch'ij te kaljnich'antike, y ya ayotik ta sociedad a'uk, ayotik ta jlumaltik a'uk, bin ut'il ya xkuxinotik, bin ut'il ya jpastik te a'tele. Ja' jun tut mensaje la ka'beyex ta apisilik, y ja' jun reflexión ya kak'tik ta na'el to, bin nix ya jpastik pensar a te k'alal ay jujuntik fecha ya jtatike. Bin ut'il ya jk'an ya xkuxinon jo'on, bin ut'il ay stojil a te kuxinel ya jk'an ya xbeenon jo'on. Por eso te jo'otik como te ya kil jbatik ta jujuntik jlumaltik, ta jujuntik te banti lok'emotik tal, ya jna'tik te pujkemotik, ay bayalotik te jtseltalotik te pujkemotik ta spisil te sk'inal México, jich yu'un ya jna'tikix a'uk te bin ut'il ay te jujun lum, ay ba yakik ta a'tel, ay ba yakalik ta paxal, o ay ba yakalik xan ta kuxinel, pero ta scuenta Dios ya kak'tik ta na'el a'uk te bin ut'il ayotik a'uk ta sch'uunel Kajwaltik, tanto te mach'a ma sch'uunej Kajwaltik a'uk, fuerza que ay ética yu'unik, ay bin ut'il ya sk'an ya xkuxinik a'uk. Pero ja' nax jun k'ayej k'op te ya kalbeyex, jich yu'un ak'a sjokinex Kajwaltik ta apisilik, ta bantik lan ayex, y jich yu'un ak'a kich'tik ta cuenta a'uk te bin ut'il mensaje te jujuntik tiempo yakalotik ta k'axel, bin stojil ya xkuxinon, bin stojil ya kak'tik ta ilel ta jujuntik lugar, ta jujuntik pueblotik, jich bit'il te ba ayon a que tiene que ay necesidad yu'un a'uk, pero bin ut'il ya kak' ta ilel a'uk te stojil ko'tane. Ja' bal te ya jpas repetir a'uk te bin ut'il stalel te antiguo jme'tatale, o ja' bal te ya jpas renovar, ya jpas lek xan bin stojil ya xkuxinon sok te familia. Jich yu'un ja' por eso ja' misión ku'untik ta jujutul bin ut'il ayotik ta jujun lum, ya jna' te wokole, ya jna' te bin ut'il k'alal stojil ya ak'an ya apas te a'tele, pues ay crítica ya ya'beyex, ya yalbeyex te antsat bal te yu'un ya apas te bin ya ya'tel antse, bistuk ya apas te to, ja' ya'tel ants. A veces te yalbotik te parece que te jo'otik ma xju' ya jpastik te bin yakal spasbeyik te antsetik, pero te jo'otik ay jk'abtik, ya xju' jpastik a'uk te bintik ay ta pasele. Por eso ja' jujutulotik hasta ya kiltik bin ut'il ayotik nix a. Jich yu'un Dios ya yak'beyex bendición. La jpasex ta saludar bantik to ayex, ich'a spatil awo'tanik ta apisilik kamigotak, lumal. Jich yu'un yan to vuelta y xawil abaik ta bintik apasbelik. Yan to vuelta.